לקחת אותו ולא להפריע לי, בסדר? الله يفكك. دير بالك على حالك قصي. دير بالك على حالك داود. ديروا على حالهم يا خال، ما تخافوش. لا اسمع. لا ضرب ولا إشي. حبيبك حالك. دير بالك على حالك قصي حبيبي يا سوري. قصي، دير بالك. ولا إيش شخص ولا إيش. خلص اطلع اطلع يلا. تعيطيش. خلص روح روح. هذا اطلع. معليش، حكومة فيها استحقاق. دير بالك على حالك.